I tam ma yin Tipo Acil inoto kede Obaŋa Papo, Wod kede Tipo Acil in kene. Doŋ go taŋani i kom joni, go taŋani i komwa daŋ, wek pi man onyuto batija onyut mar adwoŋ a wan obino woto kede i nyimi. I nyiŋ Rwotwa Yecu Kricito. Pwoyo wunu. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.